Dèní rø du we gvray dvbù shv̀ng mòngkà. Marko lèga 6 tut 14 cì kèní 29 cì høq tashai nø Teofilase nvgùn lushìlvm wàí. Yesu ang mòng nø kayv́ng màyv́ng shvngá mì nø Herod koqkv́mí gø tabøà. Wedvgvp tiqmaq nø tìløp Yohan shì yv́ngkèní zun lú ngì nø dvdvm vtiqlv́m jórnønggùn bv̀nlì yadv́ng pv̀n waò pà íe wae. Tiqmaq nø Eliyaí pà íe wae. Vrá tiqmaq nø ang nø darì kàdvtutshúrì dø í we tiq pè íe wae. Í we Herodí tabøà kvt nø ngàí vgō tut nvmà pè Yohan wepèní shì yv́ngkèní zun lú ngì pà íe wae. Kadø íe wani Herod nø angnv̄m pè Pilip chø̀mmè Herodiya nvng vrvt Yohaní ang svng nvnv̄m pè chø̀mmè svng èlushì we nø màdvrá a lò rvtnø Herod ang vdèí vmíng zíò nø Yohan svng tùngrúng yà ngà we íe. Herodiya nø Yohan svng mvwv́mshì rvt shvt mvyǿ nìgø shvt mvlu nò. Kadø íe wani Yohan nø døngman nø shànshér vsvng í we Herodní sháò rvt vpǿ svrìò nø ang svng ga ròe. Yohaní shø̀ nò rì svng a ngí tá lú nò ke gvzà gónggi we ínìgø ang kàrì svng gvzà tá shóngshìe. Wepè pvng Herod gvl yà ngà we angni vhø̄m ráì kvt a ngí nø gv̀mzø̀rì nvng zø̀ldù vgōrì nvng Galile shaqrérì dvpvt shòrkung v́m boy dvgǿòe. Yuqyà we angni tiqni íá mì Herodiya angcè mè gòng nø lv̀m weí Herod nvng tiqdø v́maq we shaqrérì svng dvbú dvzá ròe. Wervt koqkv́m pèí chø̀myoré mè svng nà èshòng we pà ínìgø èrøtshì ngàí zílv́m íe a lòe. Wedø wa mvtaq ang dvgv́mshì sórí ngà kapà èrøtshì ra nìgø ngà móngdàn tiqka høq ínìgø ngàí zílv́m íe a lòe. Chø̀myoré mè búngá mì nø ang mè svng ngà pà røtshìlv́m í ma a lò ke ang mèí tìløp Yohan vgō chv̀ng èrøtna mò a lòe. Wekvt chv̀ng koqkv́m pè yv́ng svng ang gòng nø tìløp Yohan vgō chv̀ng kung taq èzá ngò nø èzøngà we svng ngà shònge a lòe. Wekvt koqkv́m pè nø gvzà nøt dvshàá mì nìgø ang dvgv́mshì bǿì kà rvt gø ang nvng tiqdø rung we mvnv́mrì rvt gø wemè røtkà svng mvwáā mvdaq íá mì. Wervt koqkv́m pèí wela ngí ni cv̀lcè tiq pè dvzá rò nø Yohan vgō chv̀ng lvlá ngà nò dø dvká mòe. Wepè búngá mì nø tung vdòngø Yohan vgō tuq nòe. Yohan vgō chv̀ng nø kung tiq gø̀m taq lv́ngaq nà nø chø̀myoré mè svng zí bǿà nìnø wemèí nø ang mè svng zí bǿà. Yohan koqcv́nrìí tá bǿà kvt angmaq dì ráì weí ang vnàng baqò nø kǿm bǿà. Mòngkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m Gvray angkèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.